Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu ne'ebé mak koñesidu hanesan Domingu Ramus, ka Domingu Paixão do Senhor, iha dia 10 de abril 2022. Ita iha situasaun ne'ebé mak bastante tensa, ita mós prepara an hela daudaun atu loron hira tan atu halo fila fali eleisaun prezidensiál. Na'i ita-nia Jesus Kristu ne'e hanesan ita-nia liurai moris rohan-laek nian. Ita atu tama ba realidade ida be hili ema ne'ebé mak tenke sai hanesan ita-nia aman, ka ita-nia ukun-na'in, ita-nia líder. Ita buka atu husu bensaun lalehan nian atu líder ida ne'ebé mak ita atu hili, ita atu deside hamutuk atu la'o tuir nia, líder ida ne'ebé mak ho espiritualidade Jesus nian, ne'ebé mak fó an atu serví, fó an atu perdua, fó an atu soi, fó an atu liberta. Líder ne'ebé mak iha uitoan kapasidade intelektuál ne'ebé mak bele komprende realidade moris ne'e nian. Entaun, ita tama ba Domingu Ramus, Domingu Paixão do Senhor, iha domingu, dia 10 de abril, ne'e, sai tebes eventu istóriku ida, bele dehan mós katak biban sagradu ida mai ita timoroan sira. Tanba Na'i Maromak sempre iha nafatin nia intervensaun ho ita. No tuirmai ha'u hakarak lee uluk lai hanesan konteúdu Domingu Ramus ne'e nian, konteúdu Domingu Paixão do Senhor nian mai ita hotu, atu ita bele komprende loloos wainhira ita selebra Domingu Ramus ne'e. Lia hanesan ne'e: Domingo de Ramos, na Paixão do Senhor. Liturjia domingu ne'e nian hafahe tiha iha oin rua. Haree, foufoun, la tuir malu. Ko'alia mai ita kona-ba manán kmanek no glória. Hafoin, tuir kedas, ko'alia mai ita kona-ba terus no mate. Halibur, la'o sira la'o tuir malu nian tebes. Tebes, liturjia la iha hanoin seluk ida se lae hatudu mai ita Jesus nia futar ilas. Iha nia ilas nu'udar Liurai Maksoin, no mós Na'i nia atan. Tebes duni, tama ho ksolok kmanek wa'in tebes mai iha Jerusalém, lori ba Paixaun Maksoin nian. Maibé husi hanoin seluk ida atu hatene loloos sá mak Paixaun ne'e. Ema sira ne'ebé hatene tebes duni ona moris maksoin Jesus Kristu nian mak sei simu. Tan ne'e, hahú husi ohin loron, ita hatene katak mistériu Páskua nian, be husi ne'e, ita hatene katak hamoos sala nian no hadame malu ho Maromak. Be iha oin rua, ida terus nian, ida seluk mak glória nian. Mate mak dalan mesak mistériu Páskua nian. La'ós to'o ona rohan, maibé atu tama ba moris. Dalan ne'ebé Na'i nia atan hodi liu ba atu to'o iha Jerusalém, tebes duni, hetan ona nabilan roman boot moris hi'as nian. Maibé, ita mós hatene katak Jesus la'o daudaun ba mate ho nia hakaran rasik, iha liberdade tomak, iha domin wa'in, saran an tan ema sira. Ida-ne'e mak hanesan background ka fundu selebrasaun Domingu Ramus nian, na Paixão do Senhor. Iha domingu ida-ne'e, Evanjellu foti husi São Lucas ko'alia kona-ba Paixão do Senhor ne'e. No ita hakarak reflete hamutuk leitura importante ida be ohin ita rona husi Lucas ko'alia kona-ba, ou Evanjellu narra fila fali kona-ba oinsá mak Jesus atu terus. Jesus sa'e kuda buruk, Jesus sa'e ba Jerusalém, ema haklalak, hakilar, hana'i nia, bolu nia hanesan Liurai nia oan, David nia oan, Maromak nia oan. Jesus ida-ne'e duni, sira be haklalak osana ba Jesus ne'e, sira-ne'e mak depois iha fali situasaun seluk ida, iha fali biban seluk ida, maibé la dook malu, hakilar, hedi nia ba krús, hedi nia ba krús. No maluk doben sira, wainhira ita selebra Domingu Ramus, ita mós hanoin fali fila fali katak Domingu Ramus hanesan portaun boot, odamatan sagrada, portaun sagradu atu ita tama ba Semana Santa. Hanesan mós iha Kuarta-feira Sinzas, ita selebra Kuarta-feira Sinzas hanesan portaun boot ita tama ba períodu Kuarezma nian, tempu forte Kuarezma nian. Agora Kuarezma hotu ona, kuaze hotu ona. Ita tama ona ba Domingu Ramus ne'e, atu hakat ho fiar ida, ho fidelidade ida ba Na'i, ita-nia Liurai ida be sei mate hanesan atan Na'i nian iha nia krús atu soi ita ne'e, iha Semana Santa. Mai, ita husu grasa maluk sira. Atu Domingu Ramus ne'ebé mak ita rasik, sei lori ita-nia ramus ba simu bensaun. La'ós de'it ramus ne'e mak hetan bensaun, maibé ita rasik hetan bensaun. Ramus bele sai hanesan sinál ita-nia krús nian. Ramus bele sai hanesan símbolu ida katak iha ema ida hadomi ita, iha ema ida hadomi ita ne'e, nia mate hanesan ita-nia Na'i, hanesan ita-nia Maromak, hanesan ita-nia Liurai Eternu nian. Ita husu grasa atu Domingu Ramus sai tebes domingu ida ne'ebé mak fó mai ita liberdade interiór ida atu tuir Na'i Maksoin iha situasaun saida-saida de'it. Ita labele fiél wainhira buat hotu-hotu di'ak. Ita fiél ba Nia iha situasaun todan, iha situasaun kmaan, iha situasaun ksolok nian, iha situasaun terus nian, iha situasaun hamnasa nian, iha situasaun tanis nian. Ita husu nafatin grasa fidelidade atu ita tuir ita-nia Na'i Maksoin husi kotuk, i husi sorin-sorin, hasa'e krús hamutuk ho Nia, krús ne'ebé mak ita iha ita-nia moris ne'e, ita hasa'e la'o tuir hamutuk ho Nia, atu ita ne'ebé mak bá mate hamutuk ho Nia iha Sesta-feira Santa, ita sei bele mós hetan fila fali moris foun resureisaun nian iha Domingu Resureisaun. Maluk sira, ha'u dezeja ba imi hotu uma boa celebração Domingo Ramos na Paixão do Senhor nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.